Hello everyone. My name is Gailali. Welcome back to my channel. Aleng dung, aleng dungna, hei kumna video na wow tuang the. Si ai kaping ta hun the tau to. Si chap kuai nai nam the. Si ai ai pau tuang na, si je pat tuang the. Ni bat kung te pat dai mei na. Thuan na di ha. Class 1 tu exam na tham de. Sida mi mo tu na ba. Euro senior le, Euro senior hai exam than ta nu. Nang ni ko sa ba na. Attendance ta marking swna star ha. One PTM, one, two, three, four, five PTM nine tu dunai. Si ai thu, nizing hang nam ta bam de kala. Kumna phey sam bak nam ta bam ta tuang the. Hello everyone. Zau ni buai ni. Si. Si ling kung nai de de. Hei kum tang thai re. Ta dam. Zau ti. Si. TV, DVD, kumna, welcome back to my everyone. Hello everyone. Welcome back to my channel. Nang tu jan gan tu tina. Bye hi, ang guay guay ta pandi thuan. Hello. Apai the. Heya kamei. Dungna photo kap bam the. Ye, kamei. Kamei rere khi bam tuang de. Hello everyone. Hello everyone. Hei di lung ban, ban duan duan the. Hei, hei a makeup sum duan the. Up tu dam the, che. Si, ram koi ngai yam the. Si, phey dak ni duan. Phey ba le kan kuai. Tun ID card gui lu ro ge, hei kum ta si. Gui lu ta. Kumna, hello everyone, sai kho. Nang tu bu san ni bo cho. Nang gui. Nang ta. Kan tom vlog ta. Hello everyone, this is Gailali vlog. Atuang vlog kan. Se, pebang wan ngai. Kaita. X kumbar, he kutumbar, H kumbar, H sal, sike, sike, H, H kumbar, H kumbar, H, sike, sike, A kutumbar, H kutumbar, H sal, sike, sike, H kutumbar, H kutumbar, Sike, sike. Chitai, dung bam duan the, ki, tuang lu tuang sa ni. Ai ni thai rap mak kho. Ai ni, ta chai tham ta. Yan, lai, tu, ta ma, la, tu, ta, nai, la, ta, la, la. Kum khe lapa tuai ti kuang nu akai khang. Kum mam na khat khat siam khat akai na tu tu na kata. Si ai kuang si. Drawing hen na tha. Numban tei tei numban ing sin di lapa ti numban msu si. Ing sin di si da. Hik tu ni akai mei hik tu de. Dai room ne, pai pou room ne, na ki hau de. Hik tu. Kei kham kei hiam da. Kei kham hiam da. Pakling pa pung tiki. Pateng ko. Kabang khou ta ni. Mu le mi doi. Rit ma. Te. Ran ta nu da. Ran ta tu de. Ngai ta. Ngai ta. Ngai tu dina. Ngai tu dina. Tau tu tui nai tha. Koi nai ta kha. Sau da. Sau tu. Nai ta kani, nai ta kha. Nai ta da. Lan di tho. Sum da. Kai tang thi a. Khai de.